Kotoma aisisia na igaŋit Vision Group ko Mbale SS oibuga Mbale, abala Moses Buyera, lo erai apolon esomero Mbale SS ebe, ejaasi kitaolior ibore eponetar kwana kesi aigaŋ eproject lo kanu aisikwarun ejautene lo akwap wok ka aitojokar ekuse lo ikwamin. I think we have seen tree cover disappearing slowly but surely. When you look out of there, the place just there, we could have trees lined all along the fence there so that even the students can benefit and the other visitors. So we are really excited and we think this is going to go a long way in benefiting the schools, but also benefiting the communities and the environment. So we thank you, and please keep up that heart, and we shall embrace this program and we shall give our full support. Asisianakinan na ko Mbale SS Catherine Name ŋes ebala epote kesi aicat aanyun ebe eyuari aira ikito ituŋa. I want to believe it's going to be very important to our school and the community at large. We are facing so many problems lately because of too much sunshine when it's the dry season, too much floods when it's a rainy season. So this is going to help us have a mindset change. So I want to believe this is going to be good. We are going to really go out in the communities and we spread the gospel, the good gospel of greening not only the school but the community and the country at large. Esisianakinan ece lo St. Peter's College Tororo, John Martin Okuru, tu ŋes emuno ebe ebuni eproject lo adiekun akwap wok. Emu ejepara ituŋa ikito, omunaros lo tuŋa akor imuserino, o swamps, tainakin akipi akidiokor, konye amuno ŋo bon be New Vision abuton soma apak na idol cut, sasa aŋarakin so, doi bundo soda aitodol nu ikotos kesa todolikin. Asisianakin iduwe, iduwe da asisianakin akesi auriak, los bo sa asisianakin ituŋa nu ocalon da kere. Tere ituŋa koda adumun acoa na epera agaŋakin kes, ati disara ton sini. Nebun te edou na etepi noi, akoloŋ na emwana noi, amuno ŋo cut be sa ajokun. Esisianakinan lo Pallisa SS Charles Ojaŋa ŋes emisiarit nu edolit aswam kanu aidar ikito, arai idulokinos ituŋa aira kesi. Edou, ijen jo be etepi edou, ipedori jo aira ikon ito. Konye wanjo apakio nu ejar akoloŋ, ejai jo ajenun cut ebe arai ejai akoloŋ, ejai jo ajenun eponi idari jo ikon ito ejok. So ne ipedori jo agwelun esupergro, ipedori jo watering ikon ito, ipedori jo adumun acupai nu akipi, ogeuni jo aibwanakin oito, tetere mam ito ŋun ewokete. Nyo be eyaŋuni ajulujuleta na arai akamu arai edou. Idopeta kesi ibore ne erono cut, ma ekote ituŋa mam itubi ito. Ejok New Vision noi, isisianakin so nu ikamuto nu ito, nu ebeit sa atupakin. Arai iyatanakin New Vision abunen toni osomero yo. Only select 100. So a number of factors were considered. You must count yourself lucky. Deluxe Emmy Alomu, Paul Watala, TV East, oibuga Mbale.